Хальмгин Толһач Бату Хасиков 2030-гч җил күртл тосхлтын халхин болн жилищн-коммунальн эдл-ахун делгрлтин көтлврин төрәр Москвад болсн селвлцәнд орлцв. Семинарт орлцачнр өөрхн җилмүдт болн иргчдән тосхлтын халхин делгрлтин һол төрмүд, диглҗәх үүлдгч документсин төсвд чиклвр орулһна тускар күүндв. Семинарт орлцачнр баг-багар хувагдҗ, эн документин керг-үүлдвриг күцәлһнә төрәр ухан-тоолврарн хувалцв. Эдн ЖКХ-н делгрлтин төрмүдт онц оньг тусхав. Тер мет коммунальн инфраструктур шинрүллһнә, онц инвестиц эн төрмүд хаһллһнд орлцлһна, балһсна сән кец-тал тогталһна болн әмтнә җирһлин чинр өөдлүллһнә төр бас босхгдв. Регион болһн тосхлтын халхин болн ЖКХ-н делгрлтин көтлвр тогталһнд болн күцәлһнд тәвцән орулҗана гиҗ правительствин вице-премьер Марат Хуснуллин темдглв. Керг-үүлдврин йовудт төгрг ширән сүүрмүд болв. Терүнд тосхлтын болн жилищн-коммунальн эдл-ахун халхсин төрмүд хәләгдв. Тер тоод хуучрад эвдрсн гер-бүүрин саңд бәәдг гермүдин то баһруллһна, эргндк йиртмҗ харшан күрглһнә, электр күчиг әрүнәр олзллһна, коммунальн инфраструктурин делгрлтин туск төрмүд босхгдв. Тосхлтын болн ЖКХ-н халхин делгрлтин көтлвр тогталһна төлә сүв-селвгән белдҗ, терүг күцәмҗтәһәр күцәлһн энтн мана олна төр болҗана гиҗ Хальмгин Толһач хувалцв. Ода мадн олзлҗах технологсиг шинҗләд, эн төриг номин халхар хаһлхин тускар заав. Регионмудын йиртмҗин онц бәәдлиг болн йиртмҗд учрҗах хүврлтсиг учртан авх кергтә гиҗ таңһчин Толһач темдглв. Цугинь Әрәсәд, тер тоод Хальмгт тосхлтын халхин делгрлтд туслх гиҗ тоолврарн эн хувалцв. Хамгин һоллгчнь энтн мана нег һазра улсин җирһлин чинр болн кемҗә өөдлүллһнд туслх гиҗ таңһчин Толһач немв. Арһлачнр электр күч олзллһнд болн лизингд субсидь авч чадҗана. Таңһчин экономикин болн хулд-гүүлһнә министерств производствин үүлдврин төлә электр күч олзлсндан һарһсн мөңгнә 50 процентинь даңцаҗана. Тиигчкәд субсидь авч чадх арһлачнр эд-бод кедг производствин болн олн әмтиг хотар теткдг халхд үүлдх зөвтә. Эн җил зурһан арһлач субсидь авсн бәәнә. Эдн ут тоодан 1 сай арслң авв. Эн кергт бүклдән 10 сай арслң зуралгдсн бәәнә. Тер мет экономикин һоллгч халхст үүлддг арһлачнрт лизингин бооца батлсн цагт мөңгнә түрүн хүвинь орулһна зәрм һаруһинь даңцана. Бәәрн хойр компань тиим арһ олзлв. Эднд 5 сай арслң даңцав. Профильн министерств темдглсәр, цуг эн керг-үүлдврмүд инвестиционн шунлтыг урмдуллһнд, олн зүсн эдл-уш кеҗ һарһлһиг икдүллһнд, көдләчнрин җалв хадһллһнд болн үүлдврән олз-орутаһар күцәлһнд туслхмн. Ода субсидь авх арһлачнрас эрлһ орулҗ авлһна товчлгч девсң давҗана. Документсән ноябрь сарин 29 күртл Пушкина нертә уульнцар 18-гч гер гидг хайгар 417-гч кабинетд авч ирҗ болҗана. 3-39-64 гидг телефона тойгар җиңнүләд эс гиҗ economy.kalmregion.ru гидг сайтд тодрха зәңг медҗ авч болхмн. Элст балһснд СПО-н системд олна сурһуль-эрдмин дисциплин дасхлһна эв-арһсин төрмүдәр өргн күүндвр болв. Төгрг ширән сүүр Московск гуманитарн-экономическ университетин филиалд болв. Селвлцәнд Хальмг дунд шишлң сурһуль-эрдмин заведеньсин багшнр орлцв. Дунд шишлң сурһуль-эрдм өөдән мергҗлтә көдләчнриг, цергчнриг болн дунд халхин специалистнриг белднә. СПО-н диплом авсн күн ЕГЭ-н ашлвр угаһар профильн вузд орҗ, түргн программар сурч чадҗана. Төгрг ширән сүүрт орлцачнр оютнрин сурһулин үүлдвриг урмдуллһна, СПО-д педагогическ өдгә цага технолог олзллһна, багшнрин мергҗлт өөдлүллһнә тускар күүндв. Тосхлтын организацин көдләчнриг «Тосхлтд BIM технолог олзллһна теорь болн дамшлт» гидг сурһулин программд онлайн кевәр орлцх үрвр кегдҗәнә. Зәңгллһнә моделирования технолог, зәңгллһнә модель тогталһна эв-арһс дасхлһнд, төсвсин болн күцәгч документс белдлһнд, тосхлтд зәңгллһнә модель олзллһна дамшлт хоршалһнд эн курсмуд туслхмн. Эн программиг «Университет Иннополис» гидг АНО күцәҗәнә. Сурһулин йовуд «Кадры для цифровой экономики» гидг компетенцин цутхлң бүрдәв. «Цифровая экономика» гидг келн-улсин төсвин медлд шин эрдмиг 50 процент килврәр дасч болхмн. Шаңһа сурһульд һарһсн мөңгнә өрәлинь даңцана. цифровыепрофессии.рф гидг сайтд «Каталог программ» гидг әңгд эн программар сурх саната улс бичгдҗ болҗана. Эн төсвд дунд профессиональн эс гиҗ деед сурһулин диплом бәәдг 16 наснас ах Әрәсән иргнмүд орлцҗ чадҗана.